Oi Mala Miri, Donborké aglíng sanamko dapada rattom dung. Kopagém émna kopagém rébitung. Serpu téna serpu bitung. T-shirt téna T-shirt bitung. Supak join tekuye émna kamulo dan. Koktok rusupé gídé. Ai, no nitu yamé member ma boda. Ommangém botak ommangé gíboyémílo kapidan. Oko aní supanam mané. Yongo nané bí sinda town solo kapé ommangko kejer kejerpé gíbo luyen. No silo kandubo boyém kapidang. Ma, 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 ríksam lala ma, ríksam lala dan ma. Nogom masa dégom mangam paidang. Sé Mala Miri bí déng muri dagji. Noi kindon. Yongwa, yongwa. Ngok kégéng kinama okko paji. Kapé barungo. Samko sam rakila dula éné. Sa, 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 iki Donbor sé. Asiné ainé mai mangom kamapé. Asiné kapé idang, naré dang naré manan cidang nan cimana dan kamarupé. Amiké kangkan kabola, kampo kabola langkolok. Kapindok kan supak. Kali sénam génam, sénam génam. Tumi. Ai minna, nokkup kindon. Tani dék ayum gela asin dé mamilo damnai damin sula dakku. Jodi míngmo dok dumsik dé kabo mamílo bím oko bojarlo bodola yikun. Ai ngo nasé asiné aimanggom sin, yík émge pak émna ngo bojarlopé gídon sulida. Élé élé abjerké nang siturak émpí inna nang élém. Arda dagé émna séko bojarlopé gídon suyen. Ngosin gímínye! Ngosin gímínye! Ngosin gímínye! Kabiyo, kabiyo, kabiyo. আহক ৰাইজ, আহক। Chicken chowmein, chicken fried rice, chicken lollipop, lollipop. এই, সস্তাত পাই বস্তাত নভৰাবা, হাতত পাই বাটত নেহেৰুৱাবা, পাছত আকৌ বাল্টিঙে বাল্টিঙে চকুপানী টুকিলেও নাপাবা ভাগত। আহক ৰাইজ, চিকেন চাউমিন খাওক, ফ্ৰাইড ৰাইচ খাওক, চিকেন ললিপপ খাওক। এই, chicken chowmein, chicken fried rice, chicken lollipop, chicken lollipop. আহক ৰাইজ, আহক। এই, সস্তাত পাই বস্তাত নভৰাবা, হাতত পাই বাটত নেহেৰুৱাবা, পাছত আকৌ বাল্টিঙে বাল্টিঙে চকুপানী। Ai, élé atai Bedolo bí mala. Okolo? Élé na, kangkito. Kapikan, jiman tayé len gelo jelu je, kai kangkilai. চিকেন ললিপপ খাওক। Ai burboga, okko puirém no town sohor barik pila janggolun? Ai, dolu barigé sulai kuatar okoi padak, no town barik pila ok padun? Ei! Sé Bedolomé ému mémpai madun. Sé Bedolo bí. Sé dukan sok maligé. Burbok! Sé nok dui tokkian dukan sok ki gai gaipé lusuka je. Édém pin dui tokkém édík oi tarugém no sugela kupagém to bosong. Hisab ase. Atai, no dokapé gíduye, lukan kapé gíduye? Hey, sé Donbormé Mising réngamsé kangkinmané kamang. He, Donbor bí sodo dungém namé kabék pémílo ngokké tukté gíye. No doman doyoi. Restaurant no dam na kinda. Restaurant dam démpé 150 tokko pada. 150 tokko na tar dém ngok 50 tokko pada, no kinda. Restaurant no na, éddík doporé doporak jina, ngok soko moto ko éddík doporé no dobéye. बात बोलता है। Sémílo dokala kapopé. Atai, veg chowmeinko dopé. Hey! Sé Donbor bí! Sumnyo doma abdula siye, émdaggom nésiném dola turmaye. Chicken chowmein dogbi. Sémílo ataiké légapé chicken chowmeinko बना दिया जाए। Édé atai, chicken chowmein. Dokala kanggela moja pamayemílo nom lulaye, Bedolo bí bekar admi. Ei, émpigela silé chicken-éi kamang, okolo chicken dé? Burboga, oto chicken némé pírpí lígbima umpénam. Gaddup gela mi lígbitang, kabéng mané. Ei, badam liyabo. Airupé document tani ludunémpé lukai. Ka, no umi chicken chowmein dé chicken leg piece-ko magolun? Burbok, no alak dokki siléngém suto dé chowmein dém. Ei, nok samus dém sai kotani abé donakaji. Ngok alak satu sai kaima dona moma. Émdaggom no lakké alak dokki, mané pokor korsuné alak dokki siluk suto je. Burbok, sé Donbor bí lagbík sokki pak pokorém korsudak, lakké sokki korsuma, kindagbon? O atai, ngokké sém packing te, ngo Mala Mirimé bombikupé. Aida ainé nga, odokké ngolukkoso ukum nopé packing na bomlíngkupé mílo édémpégom packing bida. Odokké no home delivery ilípé mílo édémpégom ngolu ukum nopégom dugbom bida. O, édémpéi. Odokké atai Donbor bína, kapé dola antosongka? Okkom nai luyébon Mising réngama. Sé Donbor bí bettéruné celebrity émna mésula sé mopin footpath dukano soi dokannéng émna métungai. Émdaggom réngama, dokala kanamé, enekua dopodagné, enekua dopodagné. Opan aoké style-pé appodpé dopodagai. Émda réngama, nolu appíngé Silapathar sopé gípayemílo, sé atai Bedolongké JRJ Brother Quick and Tasty Food sopé gíamapé duyoika. Sa aipé réngama, lékon video dopak ai kangkanopé yirman somanki polangkupé, ríksu komanman polangkupé.